Helai hian kan chho dawn a ni. Kan chhak lawk hi Pu Siammawi te nupa lo awmna kha a ni a. Kawng chhakah hian lawn chho ngaia kan chho dawn a ni. Pu Palhlira te nen khan an inri a ni hi. Kan chho ang. Khi ti lai khian thlam kha a awm a, kan han pan vang vang dawn a ni. Anni hian hei vaimim te pawh an nei ṭha khawp mai hei tawh ina. Vaimim pawh lian tawh khawp mai hei. Khi ti lai te khian. Kawng thlangah khuan cha an lo hal nasa khawp mai a, Pu Khana te ho khan lo che a ni. Pu Siammawi thlam kan thleng chho va. Pu Siammawi hian thlam a nei ṭha khawp mai a, hei. A mai an te pawh an lian tawh khawp mai. Ei theih ṭep a ni. Thlam hi pan phei phawt teh ang. Thlam hi nei nuam khawp mai a, an nupa in an lo feh a. Tomato khur tur an lo lai a, hei, vawiin chu tomato zawngin hna an lo thawk a ni. An thlam hi nuam khawp mai, Pu Siammawi te hei. A nuam dawn a nia. Hawi vel pawh nuam khawp mai helai aṭang hian. Hei, han hawi vel ila lang uar mai ni. Thlam kawmchar lamah sawn tomato an kui bawk a, nakinah kan pheng a. Thlam chhungah hian lut phawt teh ang. Hei, an thlam chhung a nuam khawp mai helai hi. Mutna lam tur kha a ni ta a. Tapchhak te. Meichhemna tur pawh an nei ṭha. An nupa in an lo inla lungleng vel a ni hei. Kan hotupa. A hun tak chu tomato tih te kan la a. A tomato zawngin. Tomato zawngin. A van ropui e. Pu Siammawi pawh hei lung a leng a ni. Thlang lam a thlir tui khawp mai. Mi hnathawk an thlir a ni hei. A eng ber hi nge in dah luh dawn? Aw. Aw. An ti kawp dawn ni maw? Thlang lam hawi kha lang deuh. Helai hian tomato kui lo awm a, Pu Siammawi te tomato kui. Hei, Biate hianin tomato hi kan bei nasa dawn khawp mai kum dang aiin. Buh te pawh kan ching dawn tho a. Buh chin pahin tomato an kui, an ching hlawm dawn a hei. An kui thluah mai a, te hi. Lo ṭiak nasa tawh mai tomato pawh. Helai hian a ṭiak nasa khawp mai. Kan khuh ang hian kan zar leh dawn ta. Aw, aw. Pu Khawpuia thlam lam kan pan chho ve leh thung a, Pu Khawpui hian hei, leilung hausakna a dawng ve bawk a, hei, lung lian pui mai thlam panna kawngah hian lo awm a ni. Thlam a lo sa mek a, thlam a nei nuam dawn khawp mai, Pu Khawpuia Bawk Veng pa. Inbualna lam tur ping vel mek a ni. Nangmah i lo ni reng a ni maw? Eng nge ni? Inbualna tur lam? Bang, bathroom te kan han sa, bang te kan han ping ni hi. Taksa bal lutuk tleuhfaina tur maw? Khawi chin nge i lo tur hi? Chhak lamah te hian. Kham pang te khi nei chho dawn em? Lam zawng hi nia. Tin eng zat hmun nge ni ang aw? Hei, a zau ve hrep mai a. Tin thum tin li te chu ni mai lo maw? Aw. Lehlam saw Pu Peka kha a ni em? Pu Peka kha helai. Inhal pup saw, Pu Peka ni ta lehlam hi, kumaro a. Aw. Lele ta ni chu ti hian helai velah hian kumin chu. Kan han nai deuh fo hmel riau le nga le. A nuam dawn lutuk hei. Tui hi va ṭha ve, khawi mi nge i lak le? Tui hi lengkir thilah khian mi kham chungah khian. Aw. Ka han la a. Tian pipe thla mai ni maw? Pipe thla a. Chuan tomato te helaiah hian chin kan han tum a ni. Vawiin lam te, mahni te in a mi. Vawiin lam hi mahni te in kan han bei chu a nia. Hei, thlam chhung te pawh hi kan hei, kan bedroom te tu thlam a nei ṭha khawp mai Pu Khawpuia. Tu thlam nge maw le kan ti a, ral khat aṭangin kan en a. Ama thlam hi lo ni reng a. Hei, kan tum khawp mai hei. A ni maw, hei. Mut a nuam dawn a ni. Zan lo deuh hlek a. A thawveng nuam khawp mai hei ni pawh. Air condition a ni tawp mai ni. Ni tawp mai. Hei thlam aṭang lah hian hawi thlak vel a nuam dawn si a, view a nuam khawp mai hei. Chhak lam pawh hei peih thlap tawh mai a.